Selamat sore. Berita hari ini. Akhir-akhir ini sering terjadi pencurian. Diimbau agar warga selalu waspada. Perhatikan jendela dan pintu-pintu rumah agar selalu terkunci. Sekian dan sampai jumpa besok. Iya, di, bahayana sekarang. Ini mi na banyak terjadi kejahatan kapang, ka banyak kodong orang di-PHK sekarang. Seng baru tappa stres-stres ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nda ada kuliahmu kau kah? Nda ada dosengku. Nda ada dosengku. Wah, panasnya di luar. Biar ada sini mau kasih tokang ko. Kenapa? Dengar baik-baik ini. Tadi toh, dengar ka dulu eh. Apa? Tadi dengar ka berita di radio. Hati-hati ko sekarang. Banyak palukka sekarang, banyak pencuri. Iyo kah? Iyo. Lagi mewabah ini, pencurian lagi musim. Kudengar memang begitu. Iyo. Biasa ja dengar, iya. Baca berita apa juga. Jadi mulai sekarang, itu pintua, iya toh, jangan ko lupa tutup ki. Baru kau tidak tutup tadi. Iyo. Seandainya ada mi pencuri, apa mi? Tidak, Kak. Tadi ketiduran ka. Anu, basoro duduk ka. Memang taua, harus ki waspada ini. Jadi mulai ini hari ditutup pintua? Iya, pokoknya tutup ki pintua semua, jendela, iya, biar lubang tikus ka, jangan ko ada biarkan tikus lewat, tutup ki juga, nah. Pokoknya siapa yang terakhir masuk, kita tutup pintu, di. Iya. Jangan ko lupa. Oke, paleng. Nah. Bah. Pergi dulu, iya, sa di kamar, nah. Pulang juga dulu, nah. Yo. Untuk inji, Kak. Jam 1. Ini dibilang lapar tengah malam saya. Wih, kosong ini. Deh, deh, deh. Tidak ada sekali yang bisa dimakan, deh. Wih, kesukaanku poli. Pasti lebu ini. Tidak ada jadi lebu. Deh. Sauna. Makan ya. Tahu sebentar ya. Ada lalo ji barang-barang itu, tidak hilang lalo ji. Cek ki dulu deh, lihat-lihat ki. Ih, ada ji mesin cucia. Kulkaska ada ji. Wih, ada ji anu juga, TV-a. Ih kodong, ada ji. Alhamdulillah. Ada ji kodong radio kesayanganku ini. Pemberianna tettaku ini kodong. Oh, ini mami, kalau kulihat ki ini radioa, seperti kuingat tettaku. Alhamdulillah, ada semua ji barang-baranga. Eh! Hilang jalangkoteku. Ka biar lombokna hilang semua. Ada masuk pencuri ini. Sipittu mami nasimpangang ka kodong. Tojeng-tojeng nalukka. Ini bilang pencuri cipuru. Cipuru ki poeng battangna, nalakbusi anuku, jalangkoteku. Biar lombokna habis semua. Bunga, Jenggo. Bangun ko dulu, eh. Bunga, Jenggo. Jenggo, oi, Jenggo. Bangun ko dulu, Jenggo, eh. Weh, bangun ko dulu, eh. Bangun ko dulu, Jenggo. Apa, Ibu? Weh. Weh, ada kapang pencuri masuk di rumahta. Hah? Ada kapang pencuri masuk di rumahta. Pencuri apa? Pencuri. Kenapa? Apa hilang? Tidak ada ji hilang. Cuma jalangkoteku tidak ada kodong. Jalangkote? Iya. Pencuri lapar ji itu kapang. Deh, kodong. Eh, bukan ji Bunga ambil? Ih, jangan ko tahu ini sembarang tuduh, tidak boleh sembarang. Betul, ko tidak nuanu ji? Tidak ji. Dari tadi tidur terus ka sama Kakak. Iya. Iya. Iya, paleng nah. Pencuri lapar ji itu kapang. Kalau pergi cuci piring, nah. Eh, sudah mau ka salat kah? Oh iya, belum pi. Suruh pi salat. Kasih bangun tong itu Bunga pi salat. Bangun kau sembahyang. Aduh, kenapa dingin sekali? Eh, Bunga. Bunga, Bunga, Bunga. Sok ke bangun ko dulu. Kenapa kau, Jenggo? Laparka. Masih ada itu makanan di bawah. Laparku. Laparko kah? Iyo, dinginna. Pengaruh dingin kapang ini, laparka. Ada itu iya, jalangkotena Lebu. Ih, berarti ini curiki kapang jalangkotena kemarin Lebu e. Kemarin malam. Ini taue. Jangko ribut, Jenggo. Ayo mi, ko temanika e. Makan apa? Jalangkote. Jalangkotena siapa? Jalangkote Lebu. Jalangkotena lagi Lebu, nah. Ayo mi cepat e, kutemaniko. Ayo mi. Nanti bangun Lebu. Jangan mako ribut, nah. Bagaimana? Aduh, dinginna. Tutupki ini, Jenggo e. Supaya tidak ada tauki. Pintar mentongko deh. Ayo cepat, iya. Ah, dinginna. Siniko e. Jangan mako ribut. Dingin, Bunga. Tengah malam ini kau. Kau kayak tongko palukka begitu. Kau jangan palukka, palukka jalangkote. Cepatko, Jenggo, Jenggo. Tunggu dulu, Bunga, dingin. Apakah, adakah? Allah, memang hafalki di? Oke, oke, oke. Hafalka di? Pencuri itu. Ih, mate mi jang. Nanti Lebu. Makanko cepat, makanko cepat. Ah, ko ribut sekali tuh. Ndak natau jaka kemarin Lebu bilang saya mencuri tuh. Jangko tanyaki Jenggo nah. Kau tommi itu kuandalkan saya. Cari tojeng kapang. Bangun tojeng mi ini Lebu. Jenggo, bangunko dulu e. Weh, ada pencuri. Ternyata kau pale semua pelakuna. Ndak kusangka nu kawang, nukasi begituka kodong. Tunggu mi besok semua, lihat mi. Ah, palukka jalangkote. Ayo coba. Cepat, cepatko, Jenggo. Dia tidurki. Apaan tuh? Jangan deh. Ini, nuliatki itu anu semua sebentar malam. Nurasakangi. Tunggu mi. Yaki mi. Ko narasa ini. Kau Bunga. Saringi. Rasa ini. Pembalasanku, Bunga. Dua hari ma nukasi begini. Kau juga, Jenggo. Ini. Nuliatki itu anu sebentar, Jenggo. Makangi kuttu balala. Tambai deh. Kurang. Juga. Tambai. Kutuntaskanko ini malam semua. Itu mi orang kalau kuttu. Kuttu sama balala. Nurasakan semua. Tambai lagi. Ah, sedapnya. Ini namanya sirup super enak. Sipa'na anne, Bunga. Mesti mentong mi ini makan jalangkote. Gara-gara kau itu. Ketularan mau makan jalangkote. Ayo e. Masih ada kira-kira nih. Deh, tukar. Ih, kodong. Jenggo, apa-apa, Jenggo? Tenang, tenang, jangan ribut. Ada pun sirup e? Iya. Beli, beli pun. Persimpangan sirup. Deh, deh, deh. Wah, nyaman. Situ e, situ simpang. Jangan ribut, jangan ribut. Ih, tidak lembutna, Puy. Tidak lembutna. Ini biar mi ndong. Ah, tidak ada lagi rasa. Tak ada pedes, pedes pi. Dah, dah. Lapar kita tahu. Ayo. Ya. Ada. Sudah. Ya. Yang tangan saya. Dulu, dulu. Tangan deh. Bangun cepat, lagi cepat. Hah? Pedas kambing ini, Bun. Kenapa kau itu semua? Ku menangis membayangkan. Kenapa kau menangis? Nah. Kui kan kita takut.